Hello ripengrang, na·simang sakantinan songsitai. Good morning. Na·simangni A·chik Teer YouTube SS channel-ko mo. Ian date-de 7 jabonga 2025 mo. Tik ma, an·ching mijalni bako kal·anggipa nambarrangara first round aro second round mo. First round-o ia 70-ko kal·angaha aro second round-o 91-ko kal·angaha mo. Iako kal·ani na·simangna mijalni bakrangde gutioba aro gutirangoba house aro ending-oba na·simangna success ong·na gita man·tenga mo. Na·simang jerangan angni channel-ni through kal·enga, na·simang sakantinan big big congratulation ne. De ma, an·ching da·alna ra·bagipa house aro ending-ko joljol niangskana mo. House aro ending-ko nina skang, jerangan personal contact ka·e ra·na skenga, na·simangna WhatsApp number naken. 8787389215 ne, ian angni WhatsApp number ong·a. Na·simang ianona contact ka·e ra·na gita man·gen ne. Tik ma, an·ching da·o joljol da·alna ra·bagipa house aro ending-ko nitaiskagen mo. House to ra·baa, house to-ara 4 house aro 5 house ne. Iako na·simang da·alni bako house aro ending-o block ka·e kal·na gita man·gen ne. Na·simang iako house aro ending block ka·e kal·ode, na·simangna 500-engbo, 1000-engbo dake na·simang block ka·e kal·ataibo mo. 1000-ba block ka·ataibo aro 500-ba block ka·ataibo ne. 1000-ba block ka·ataibo, 500-ba block ka·ataibo, na·simangni donga dongjani kri gita block ka·e kal·na gita man·gen house aro ending-de. Tik ma, an·ching da·alna ra·bagipa house aro ending, gutirangko joljol niangskahanok. Ua gutio maimairangko select ka·e ra·bana na·simangna da·o anga mesokatanggen. Skang·o 96. Ultaie ra·bo ne na·simang, na·simangni ultaie mesokchakgipa 21 aro baitena 59 ne. Na·simang iako 69, 12, 95 dake ultai ra·bo ne. Ian dake 95 dake ultai ra·bo. Na·simang da·o gutirangko niangkugen, anga na·simangna mesokatenga, choose ka·e namkale nikako niako ne. Da·o an·ching gutirangko niangkuna mo. Tik ma, an·ching da·o gutiko niangkugen, skang·o 33, 33 aro 91, 91 aro 65 ne. 65 na·simang iako 56, 19, aro iakode 88 dakeba na·simang ultai kal·na gita man·aigen ne. De, iasan da·alna ra·bagipa bidide, na·simang iarangko kal·bo. Iakode indaken value-ko ultaiba kal·bo ne. De ma, na·simang iako kal·bo ne. Iako. De, mingbong mingbong ming 10 mo na·simang. 50 50 dake kal·oba na·simang bang·e bon·ja ne. 50 50 dake kal·genchimoba na·simang 500-sa bon·aigen. Na·simang kal·ataibo mo. Maina da·alde ka·dongen ong·ataienga, na·simangna da·alde man·taigen ne. De, iasan da·alna ra·bagipa bidirangde mo, sakantikon mitela.